Asfeld-nnin, ad-nsfeld i lmanḍuma-ad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن اهتدى بهديه واقتدى بسنته إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا طيبا مباركا فيه. أما بعد، Aytma d yessetma, amnaqar-ad-lli rad-iwn-nesker iga amnaqar n-tcelḥit, ra-nsawel f-lɛadad n-lumuṛ n-ddin lli f-ax-yuṣṣa Ṛebbi tabaraka wa taɛala ad-gisn-ntthella, zeɣ ma ixuṣṣan taẓallit neɣ d-uẓum neɣ d-lɛibadat neɣ d-ttawḥid. Kull lxir-ad-i nca allahu taɛala rad-t-nbder ɣ-uqṣiḍ-ad-lli ira Ṛebbi tabaraka wa taɛala ad-as-kul-sfelden imsefliden. Ar-tḍalabx i Ṛebbi tabaraka wa taɛala a-nn-yaf imezgan rẓemnin d-lqulub ḥennanin, bac ad-fhmen ma iga lmeqṣud ɣ-uqṣiḍ-ad-i nca allahu taɛala. Aqṣiḍ-ad iga ɣ-mkad-lli mi ra-nsfeld nca allah. Ad-ak-ɣerx a sidi Ṛebbi iɣ rix ad-bennux awal, zud agadir iɣ ur iṣḥi d ad-xellun. Wa had ya uqṣiḍ lǧdid iṣḥa ra-t-tinix, igan win ddin, a Ṛebbi ɛawn-ax ad-tkemmln. Iwa bnadm rar-d lɛaql han-k-i ad-ǧemɛax, ad-ur tinit ur a sflidax ur-ak-nessin. Yuzen-ax-d Ṛebbi mad-ax-immalan, ur-anx-iḍlm, iga-tn nnabi Muḥemmad yuf kullu ljamiɛ. Imla-yax lḥalal ula lḥram kullu ibiyyin-t. Ur-anx-ifil Ṛebbi ma s-nsaɛḍar iɣ-nmmut. Iḥrrm-ax Ṛebbi tikrkas a-srsnt-jjemɛax. Taẓẓit d-nnamima ḥrmnt ad-tent-ibder yan. Iḥrm fllax a taẓallit a-gim-ntfrraṭ. Iḥrm f-umuslm a-itɣuccu ɣ-dar lɛbarat. Iḥrm f-umuslm a-ittakr ula ar-itẓwwar. A wayl-innun a yan itcahatn i ma ur-issin. Iɣ icca ṭṭajin dar lḥaj, s-iɣ-d-ibad lawal: han a lqaḍi sidi lḥaj a-ɣid-zrrax. Wa kull ma tnnit, ha lmuluk uran fllak. Amad rix a-nawi tiɣrsiw s-imi ugurram. Amad rix a-nawi tiɣrsiw dar lqburat igan win ssadat, ar-ntrju ad-ax-d-rḥmn. Iḥrm ɣ-mkad ay imuslmn, ur-t-inni nnbi-nnax, ur-ax-t-inni sidi Ṛebbi, ur-t-ifrḍ fllax. A ya igan crif ula gurram, ass-an ɣ-immut, ur-anx-issugr yat ula ran ad-anx-rḥmn. A yuf yan isuln ɣ-ddunit mmi yaɣ lixrḍ, a yak yan immutn mmutn kullci laɛmal-ns. Mqar gan nnabi Muḥmmd, han ɣ-ass-an ɣ-immut, inna-yas i yell-is: a Faṭima rix a-km-uṣṣax, han a-km-ur-iɣrra nnabi, han waxxa-km-urun, iɣ ur tuddit lfrḍ lɛafit labud gis-nt. A han ya iɛṣan walli t-ixlqn ig gisn rruḥ, mqar gan crif ula gurram ula lɛalim, iqqan-d a lqiṣaṣ a-kn-kkisn ilin ɣ-nnar. A ttaqwa ka s ira injm yan ɣ-ass-an ɣ-nnar. Yan iksuḍn walli t-ixlqn, ifru ladyan-ns, iẓẓall taẓallit-ns, ikkis lɛcur i lmal-ns, yaẓum ka yayyur n-ramaḍan gan u-ljnnat. A wajbat-iyi-d ay imuslmn, ma wn-innan iga lfrḍ a-nawi tiɣrsiw dar lqburat? A kkix kullu lqran, ur ufix maniɣ-d-ifrḍ. A kkix kullu lktab n-sidi Xlil nslak-at. Ula Uzal, ula Bnu Ɛacir, ur gis iḥba yat. Ula Lbuxari, ula Muslim ur-ax-t-nnin. Ula Rrisala, ula Ssunan ula lɣir-ns. Han ur gis ufix maniɣ ifrḍ ɣ-mkad tnawlm. A ya iran lxir ad-ittrju bab igenwan, ad-itḍalab ad-as-qbln kullci laɛmal-ns. A zud yan ittrjun adrar willi fnanin a-tgit a yan ittazzaln s-dar lqburat. Nfl-ukn a Ṛebbi lli yakkan i uɣulid-n aman, ifk-am a tuga ajeddig, ifk i ṭṭalb awal, ifk-ak a yayyur nnur, a trizaɣ d-nttan. Istrɣ gim a tafukt takat s-lqudrat-ns, istrɣ gim a tafukt takat nzzil srsnt. Ɛaqdat ay imuslmn, han ɣ-mkad tnawln iḥrm dax, ad-t-tinix iḥrm, ur-t-inni nnbi-nnax, ur-ax-t-inni sidi Ṛebbi, ur-t-ifrḍ fllax. A ḍalbat ukan i Ṛebbi ttubt i man ɣ-aman. Ad-anx-iɣit Ṛebbi f-udm n-lqran ihdu-yax. A yak taẓallit a-d-akk izurn, issn tkiwan. A yugr akk lfrḍ-ns lfuruḍ kullu ɣ-wawal. Yak a nnbi Muḥmmd, lḥadit-nk ax ax t tnnit. A wanna ibbin taẓallit abla laɛḍurat, a wanna ibbin taẓallit abla laɛḍurat, ibrra t ddin, ur ra s isamḥ Rbbi ɣ lixrt. A wayl nnun a yan iɣafln, idda zgisnt ur irbiḥ ddunit a gis iskr ɣayda ran. Imma gma laxbar n lixrt ur gisnt sawlɣ. Yan irḍa Rbbi, rad as isamḥ iɣ ur kufrn. Lmucrik nttan ur rad t iqqil Rbbi ɣ takat. Arar d lɛaql a yan iran a iṣlḥ laɛmal-ns. Yan itẓallan ig Rbbi ɣ lɛaql ar iɣ sllmn, ad ur gin ṭṭumuɛ n ddunit ɣ lqlb s iɣab. Ula zdrb iɣ illa ɣ tẓallit hann is hrcnt. A wanna gim izrabn a taẓallit iɣ a ttẓallan, a zund afullus iɣ ufan irdn zund lbrq. A zund afullus iɣ ufan irdn zund lbrq, ar itna mara k iknnu zund t iḥrg wakal. Ur ra is iqbl Rbbi yat, is awkan itxmmar. Kada n yan inna yak ur issin mas a ttẓallan, lpirmi nttan iɣ t ran iḥṣu t id d lḥin. Chrayn afad ittawin lkud gn zund aman, sul iḥṣu ssualat lli dars illan ɣ lḥin. Ur as ijllu yat assan n izdri, assan n izdri frḥn iṣug. Walaynni taẓallit ur issin mas a ttẓallan. Ur issin i taẓallit, ur issin i ljbar-ns. Irin giwnt a taẓallit a gim itxmmar. Nkki whmx i yan ittazzaln ar kix izri wass ur iẓẓull ula bdrn Rbbi. Ma s rin a t nnin, ma s inna iskr t inn i lixrt assan ɣ immut? Ma ra ttinin i walli t ixlqn ig gisn rruḥ? Assan t iffuɣ rruḥ, lmuluk biddn d fllas. Ig uḥdut x tillas n wakal. Laḥ as munns, laḥ as kullu lamwal lli dars ula lvillat. Laḥ as kullu willi sugrnin ɣ iggi n wakal. Ur ran yaf ɣinn ma mmi yakka rrcut, manza tnt? Ibidd fllas Mnkur, inna-yas ara lɛamal. Inna-yas ur nsala taẓallit, ntabɛa ṭṭmɛ. Aka igat ssuq ar nsiggil mas a ttfrrux. Lwqt a iɣlan ur ax ujjint a sul salax. Ula ngabl taẓallit, ɣir aɣrum a nsiggil. Had ilmma Mnkur iɣḍb, isawl ig zund iggig. Maxx a lmunafiq yuf ak uɣrum bab ignwan? Iɣ ra tɛmmrt atay ifukk a tgawrt kigan. Inna ɣwad, tnna yak xtad, as kullu tjmɛan. Is ɣafln, izznza ttffaḥ, umẓn gis kigan. Ula gma maṭica tɣla, xizzu zaɣd nttan. Maxx a ur asin aman iẓẓall, ithnna ɣ lixrt? Ifrḥ srsn Sidi Rbbi ula lmuluk fllas. Ifrḥ srsn Sidi Rbbi ula lmuluk fllas. Ula nnbi Muḥmmad ifrḥ, cafɛn sul gitun. Ula lbaraka da ttili, ula lbaraka da ttili, gin sul u ljnnat. Tili lḥanana ɣ lqlb, lxaṭr iga ɛla xir. Tirit kullu lxir i mddn, wanna tut i ttɛawnt. Tuddit kullu lḥquq i middn, ur fllak ɣaman. Tilit ɣ lxir ɣ iggi n ddunit, lixrt ɣmkan. Iɣ ak tmla ddunit ṭṭmɛ, rwlat as s lqnɛ. Ɣmka igan asafar i wanna iran ad raḥan. Wllah wa ḥqq Rbbi a yan iffuɣn, wllah wa ḥqq Rbbi a yan iqnɛn ar iɣ raḥan. A wanna ur iqnɛan icca lɛafit, idl issu tt. Ɣir ukin ddwaln ɣ ugayyu-ns zun t ilbi ssm. Gan tiḍaf i lmal n ddunit a t id kmmln. Igabl lxwaḍat n ddunit ar iɣ yafuḍ. Ur issin is a sul akkan lḥsab ard itlf. Ur issin is ra sul akkan lḥsab ard itlf. A ɣayd a srtnx ittqln. Han gan ur d imik. Tlla lmut, aɣaras lixrt itabɛa tt id. A zund aẓbbar ad d ittakwi f yan, iḍr immut. Ur ak sul tujjal a tẓrt laḥbab-nk ɣassan, ula lwalidin ula arraw. Ur sisn tsawlt. Ur ak sul ufin ɣir awal-nk ad as sllan. Lfayda tillas n wakal as k usin ɣ lḥin. Ibidd fllak Mnkur d Nukayr ɣ usmḍl nnun. Ibidd fllak Mnkur d Nukayr ɣ usmḍl nnun. Ara lxabar n ddunit, ara gma laɛmal-nk. A wahwa nnun iɣ ur ṣḥin laɛmal ur tnjmt. A wahwa nnun iɣ ur ṣḥin laɛmal ur tnjmt. Iqqan d aya nrar lḥsab a n fllak sawlx. Iqqan d aya nrar lḥsab a n fllak sawlx. Assan t id ktix ar allax, lahwal ur d imik. A zud yat tngult uɣrum yusɛan ur d imik. Ur illi usɣar ma k issntaln ula iɣurban. Ur illi usɣar ma k issntaln ula iɣurban. Kullu lɛibad ɣinn a ɣ llan, ur gis ijla yan. Wa kull man nnabi izrin han ɣassan biddn d. Aka igat nnabi biddn, biddn dis willi umnnin. Lkafr ula amumn kiwan iẓra laɛmal-ns. Akay gatn nnabi biddn dis willi umnnin, lkafr ula amumn, ku yan iẓra laɛmal ns. Tafukt n ɣassan a lḥbab ur tnt iḥba yat. Tgguz d ar akal, asrɣu ggutn gis ɣassan. Tgguz d ar akal, asrɣu ggutn gis ɣassan. Ur iẓḍr yan a gisnt ibidd ula ad ggawrn. Wa kull ma iskr yan amalu ns a ɣ itgiwir. Wa kull ma iskr yan amalu ns a ɣ itgiwir. Wa kull ma iẓẓa yan amalu ns a ɣ itgiwir. Iɣ iga ussaɛid gin umumn raḥan ɣassan. Iɣ iga ssaɛid gin amumn raḥan ɣassan. Iga lɛamal ns asklu, iga lɛamal ns asklu, ẓrn kigan d lxir. Mani s ra yrwl yan ur iẓẓuln iẓid sidis? Mani s ra yrwl yan ur iẓẓuln iẓid sidis? Ibbik ma taẓallit, icca lɛcur ur d urrin. Icca kna rmḍan, isala s lktrt ijrman. Nḍalb i rbbi ad-ax-rḥm. Irḥm lwaldin-nx. Irḥm kull ma immutn ar d-ilin ɣ-ljnt. Nẓẓall f nnabi Muḥmmad. Nrju ad-ax-d-ilil. Nḍalb-ak a sidi rbbi cafɛu kan gitn-nx. Aya rḥim a sidi rbbi, rḥmat afgan-nk. Wassalamu ɛlaykum wa rḥmatullahi taɛala wa barakatuh. Aytma d istma, asrun nsrḥba tiklit yaḍn ɣ-mmas usays ad. Lmḥabba n-nnabi sala llahu ɛlayhi wa sallam, iɣ-ansfld i lamdaḥ-ns, igit s lɛarabiya ula tamaziɣt, ar tsḥrrak amuslm ay ncṭ i lɛibada, ay ncṭ i ṭṭaɛa. Ddikr n rbbi d lmadḥ n-nnabi sala llahu ɛlayhi wa sallam, tẓallit fllas, hann aytma ur imkn umuslm a fllasn istɣna. Ɣann aytma d istma af ur ra nstɣna ḥtta nkni f lmadḥ n-nnabi sala llahu ɛlayhi wa sallam. Ansfld ɣ-imk l-lamdaḥ n-nnabi sala llahu ɛlayhi wa sallam. Bismillahi rraḥmani rraḥim. Nbda srs ad-isahlen awal-inu ɣ-izwur ad-ixtmi. Bismillah a-s-ayt-ili lḥukm ɣ-limur. Iga lsas wawal iga ssunt iɣ-ibdayan. Srs ur ibdin iqqan-t-id ad-t-ig ɣ-nnar. Inna ismg iɛṣan lbari taɛla rjunt-na d-as-nismḥa. D-as ur iga adrin-ns d-anasi. Ibrahim bn ɛbdullah utamarwt a-iga ntta. Ar-isɣi a-s rasulullah a-g lɛumda-nsni. Mafat snnad n-ayili ɣ-lḥifḍ-ns ad-hnan. Ad-as-gin amal uɣ-ddunit wala ɣ-lixrti. Bismillah nra ntmdaḥ walli-f d-ixlq. Rbbi ignwan ula ikal ula ljnt ihdas ntti. Lmadḥ-nk a muḥmmad lfrḍ a-iga yan d-aɣiran. Ad-t-yudd uḥubb unsun ay-nsir d-unṭni. Iqqan-d a ntmdaḥ a-cafiɛ s kra iga tlluɣa ɛrab ula. Clḥ-ik iyan ran lfḍ-nsni. Ad-ur-inna yan ur ufiɣ ad-sawlɣ d-arwi. Ligan ilmad iḥin kkir iɣ ad-baraɣi. Iwacku nnabi yan d-kull rḥmt i-ljamiɛ. Rḥmt ira gis nkwi yan akw lḥaḍ d-yufani. Labwab n-lmdint wanna tritar gis n-tuṣalt ɣar-as ɣnni larjan ugitsni. Isnẓra nnabi n-rbbi sulayman ihda-yasn hudhud a-garad n-tammur ɣ-imrḥba srsn. Tuṭfi taqawa zggwaran tiwit ɣ-nttat tnna-is a nnabi n-rbbi kwi-yan slm iqdar-nsi. Ur nẓḍar ada kynfk s lqadr uwd mnnun. Iqbl kull uman iwint a-iga kull wujb-nsni. Izn kll-i tmdaḥn ljid walli d-ixlq mawlana gint kull rḥmt i-ljamiɛ. Ixlq-t ilahi gant kull rḥmt i-ljnn ula. Lins ig lwasit i-wanna ira yagm lxiri. Mradd ur lfa d-nsurra d-ixlq ignwan. Ula ikal n-lɛas ula ma iɛmmrn gitsni. Ikfa kull uɣ lkaramaṭ lliɣ d-nurns. Aɣ-d akw ixlq ilahi ila anbiya zzwur-nti. Nttan ka yufa saydna nuḥ yamn zɣ lɣrq. Idris nttan aslkm n-marṭa baɛd mḍin. Id ɛasr s ɛisa musa yaɣzan as-d nttan. Afad ad-tsrz ddabiḥ n-jjan ṣṣaliḥ nttan. Ula lxalil nttas as-illa lxumud ɣ-nnar. Nttan ka yufa saydna dawd iṣaḥb lḥaq. Iḥcem s-sniwi s-ɣ-lmamlaka ɛḍmnin. Iblis mradd isufan a-inaḍra. Ẓrin nnur-ns ɣ-adama s-iɣumn a-ur-ijaḥ d-lḥqqi. Llan bdda f-adama lemluk lli ẓranin nnur n-uḥabib ar-tnbaɛn f-udmn-sni. Lliɣ ḍalbn imawlan ad-as-timl dɣ-nttan. Iga-sn ɣuḍaḍ-ns iẓratn afn illa d-hnan. Ism-ns a-kull izwurn aɣ-tirraz ɣ-lqlm. Aɣ-da kkwn-sn awal imɣad lafaḍl-nsni. Alfayn ɛam a-ikkan igr-asn d-lamin. Jibril afad itxlaq mawlan-a dɣ-nttani. Lliɣ d-ixlq laɛrc n-dudin yaran gis ila ism n-uḥabib. Afad dayra ḥad hnnani. Ittyara kulli uggi illa cjar n-ljnnat. Ula lḥurriyat ula kullu lqusur ziyyan. Ula lḥujub ula kullu labwab ignwan. Ḥudrat lqudus ittyaran kullu gis-n dɣ-nttat. Ula isafn waman ula labwab ljnnati. Lkawṭara ittyaran kullu gis-n dɣ-nttat. Ula lfurat ula iẓran ittyaran gis-i. Ula islm aga yunsaɣn ittyara dɣ-nttani. Tawrat ẓẓabur ula linjil a-s gis-n kullu ittyaran d-nnur. Afad d-nil ad-ziyynni. Lanbiya kullu nnan ibint wahbin lliɣ a-s illa ɣudis lbucart illa ɣ-darunt. Yamr ilahi sayyidi ridwan ad-ziyyyn. Talla-s isemman ɣ-ljnt nnabi bulburaq. Islm adama finna s-ula lkalim nttat. Mkkaɣ d-akw qrran ddawab s-lfaḍl-nsni. Lanbiya kullu ɛzzan a-s lliɣ d-ilul. Iftaxr wakal nnur-ns ɛumn git-sni. A-s iflli ɣ-ilul lɛajayb ad-igran. Ndudi lḥurum mkkar takwin s-lfraḥ d-nnuri. Lqasr n-rrum isndudin ɣasfan ɣ-ilul. Laṣnam n-ddunit nxarabn ila dɣ-lḥini. Larḍ anqqur waman ilkuffar git-sni. Ur-at-tɣar waman git-sni ay lliɣ d-ilul. Insi usafu lli ikkan alfu ɛam dar-sni. Lliɣ d-ilul uḥabib mḥil s-nnur d-lḥqqi. Lliɣ ra itwaḍɛa uḥabib ḥadran d-akw lmuluk. Gin ṣṣufuf ula maryama dɣ-nttati. Bint muzaḥim tḥaḍr dɣ-lwaḍɛa-nsni. Ula lḥurriyat iɛumma nnur kullu ignwan. Ula ikal n-lɛarc iɛumma d-nakk aljamiɛi. Itran ggwiẓn s-ṣṣraṣan ɣ-nnig wakal. Ula lhawatif illa kullu lɣina ɣ-dar-sni. Ili lfrḥ iɛumma n-ɣran-as kullu ljamiɛ. Ma ixlq ila iɣ ignawan wala ɣ-wakali. Mrḥba s-uḥabib acafiɛ walli iga rbbi. Lxyar n-rrusul ula lanbiya ajmaɛini. Lɛajaib lɣaraib a-tẓram a-s ɣ-lwaḍɛa-nsn. Yusas-nt umdlu iwas-nt yurri dɣ-lḥin. Azln d-akw lmuluk ula laṭyar ljnnat. Awin-d aman issir jibril lqalb-nsni. Jibril ad-asn isslsan liḥrir ljnnat. Asint lmuluk ay lliɣ ẓẓynt ṭibaq n-ignwan. Afad d-at-tidran dɣ-lḥin kkin d-akal. Fkin-t i bint wahbin lli raṭni s-srḍa. Ar-tent-lkm ssaɛdnt allas-nni kmmadn ɣ-uḍuɛa ad-nkrni. Aṣṣlatu wassalam ɛlayka a-nnabi bu-, buraq a-yacfiɛ, rasulullah rajiɣ udmnuni. Aṣṣlatu wassalam ɛlayka a-nnabi bu-, buraq a-yacfiɛ.